بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ گدانے براہوئی ٹی تمام ہروک بروکا سنگت آتے اسلم شاکر نا سلام مرے۔ ناظرین، اینو نن تو مہمان ءِ گدانے براہوئی ٹی ننا معزز سنگت محترم جناب شاہین صاحب براہوئی، ہراکہ براہوئی اکیڈمی نا جنرل سیکرٹری بھی ارے اور براہوئی ادب ٹی اونا جوانو کارکردگی سے۔ اور براہوئی کہ بھاز لکھانے، براہوئی زبان کہ کاریم کرینے، شعر و شاعری بھی کرینے، نظم نثر بھی لکھانے اور براہوئی نا خضدار ٹی کہ ارے اونا اسہ پن اسے۔ تو دا بارس اٹ نن اینو، نن تو بسنے، نن اودے ایسونن۔ خصوصی خواہفینن، تینا مہمان کرینن کہ نن اوڑان گڑاس سوال ہرفون۔ السلام علیکم شاہین صاحب۔ وعلیکم السلام محترم۔ شاہین صاحب، نن نمے تکلیف تسن، نما بھاز بھاز مہربانی، نم ننا گدان ٹی بسرے، نن نمے تینا گدان ٹی بخیر اٹ پانہ اور نن نمے آ گڑاس براہوئی نا بارس اٹ ہرفون۔ ڈاکٹر صاحب، کل آن مالو تو ای نما شکریہ ادا کیو۔ تو ای سرپند مریوہ کہ گدان براہوئی دا وخت آ ہمو جواننگا گام ءِ ہرفینے کہ ہرا ننے تغ ٹی ہنوکا قوم ءِ ٹوہینگ ٹی ءِ، سما تننگ ٹی ءِ کہ بشبو، وخت ہنا، تینے ساریبو، تینے مچ کبو، تینے ہُبو کہ زبان، قوم، پسماندگی نا کنڈا ہننگ ٹی ءِ۔ ای سرپند مریوہ داڑکہ ای نا شکریہ ادا کیو کہ نی کنے ہمو قومی و فکر اسے تو سما تسونس۔ لکھ تورو گدان براہوئی ٹی وی نا۔ بھاز بھاز شاہین صاحب، بھاز بھاز نا شکریہ۔ ننا سوال آتا سلسلہ نمے آ جاری رہینگو، تکلیف چون نمے۔ شاہین صاحب، نم براہوئی نا بارسٹ ننے پارورے کہ ننا مطلب خضدار ای سمجھیوہ بھاز زرخیزو زمین اسے، ہراڑان کہ ارے دا زمین آن اللہ پاک ننے جوانو جوانو ٹیلنٹ، جوانو جوانو لائقو بندغ تسنے، ہرافتا مثال تینٹ، ہرا تینا مثال تینٹ او۔ مثلاً دنکہ سلطان احمد شاہوانی صاحب، یا شہید عزیز راہی صاحب یا ایلو بھاز انگا سنگت آک ہرا براہوئی نا زیہا لکھانو، شعر لکھانو، نظم لکھانو، براہوئی زبان نا زیہا لکھانو، اونا باوجود ننا مخلوق ننا مطلب زبان ءِ مونا دننگ کپسہ یا ہننگ ٹی افک، دانا بارسٹ گڑاس نی ننے پاروس؟ ڈاکٹر صاحب، بھاز جوانو سوال اس، لیکن بھاز کڑمبو سوال اس، کبینو سوال اس کہ ہرانا ورندی شاید بھاز چاہوک اس بھاز بہتر انداز اٹ تننگ کرو۔ کنے آنبارو کم چاہوک اسے کہ تو دا بھاز بھلو سوال اسے۔ اول تو دادے کہ نم جھالاوان نا، نم خضدار نا زرخیزی نا حوالہ اٹ ہرا ہیت آتے کریرے، براہوئی ٹی پارہ، نی کنا با نا ہیت ءِ پھلاس، دا خاطران کہ نی ہمو شخصیت آتا گڑاس پن ءِ ہلکس کہ ہرافک براہوئی ادب نا آہا، براہوئی مخلوق نا آہا، بلکہ ای سمجھیوک ننا ہیب کھیب اٹ انت ئس کہ ننا ادب تخلیق مننگ ٹی دا کل ئنا کاٹم نا تاج ءُ۔ داسہ ای تپرہ خضدار نا تاریخ ءِ ہرا پارہ غان ہلیو، ہرا وخت آ نن ادب نا حوالہ ٹی ہیت کینک، ادب نا زیہا گڑاس تحقیق مریک یا ہیت کروئی مریک تو نن اسہ کنڈان تینا جھالاوان نا پسماندگی ءِ خننک، تینا زبان و قوم ئنا پد تمنگ ءِ خننہ۔ ایلو پارہ غان ہندا پد تمنگ ٹی جھالاوان نا ڈغار آن ہندنو جوانو نہال، ہندنو جوانو خزم خواجہ دا قوم دا زبان کہ جوڑ مریک کہ اوفتا بندغ نا کاٹم ءِ حلوائی نا بھلا مش آن بڑزا مریک۔ ای سرپند مریوہ دا ننا زبان نا دستار مریرہ اور زبان، قوم، مخلوق دافتا زیہان شان ناز کیک۔ اسلم شاکر کونو ورناس بشہ مریک، تینا مچ آ مصروفیات آتے، تینا ایلو دنیاوی غم ءِ الیک، تینا قوم و زبان نا غم ٹی اسہ چینل ئسے نا تھرو اسہ پیغام اس، اسہ میسج اس مخلوق ءِ سر کننگ نا کوشش کیک۔ تو دا انت ئسے؟ دا ہمو تہذیب نا خزم و خواجہ مننگ نا اور شعور نا سما کننگ نا اسہ علامت اس ئسے۔ ڈاکٹر صاحب، ای بھاز ہیت ءِ مرغن کریٹ۔ رابعہ خضداری نا نن پن ءِ ہلینہ۔ ننا نیاڑی ادب ٹی رابعہ خضداری گو کہ فارسی نا شاعر اس ئسکہ، لیکن اونا باوجود خضدار نا دا جھالاوان نا ڈغاران تو پن تہ پاننگک اینو رابعہ خضداری ءِ۔ تو اوکان پدا ننا شیرزالہ، ننا گودی محترمہ طاہرہ احساس جتک صاحبہ۔ اوکان پدا برینہ دینی ادب نا زیہا۔ ڈاکٹر صاحب، دینی ادب تو بھاز بھلن ءِ۔ نن براہوئی ٹی دینی ادب نا ہراکہ دور آک اوفتا نن ہیت کپنہ، نن خضدار نا تہٹی خضدار نا ہی مشان ہرا وخت آ دینی ادب نا ہیت ءِ کینہ تو کنا خیال پائک نن کہ مولانا محمد عمر دین پوری نا مزار نا خضدار مولہ ٹی مننگ اسہ اعزاز اسے۔ اور ارٹمیکو ای اوکان بھلا اعزاز دادے ہم سرپند مریوہ کہ جھالاوان ٹی خضدار ٹی نن تو مولانا محمد دین مریض حجازی کونو اسہ عالم اس کہ ہرا علم ئنا بادشاہ اس اسکہ، طب ئنا اسہ بادشاہ اس ئسکہ۔ شعر و شاعری ٹی او منظوم شاعری ہرا کریسس، یقیناً اونا اگر ہمو کتاب مونا برے تو ای سمجھیوک دینی حوالہ اٹ، عالم آتا حوالہ اٹ ہم نن تو اسہ جوانو پن اس مولانا محمد دین مریض حجازی صاحب نا ارے۔ شاعری ٹی ایماندار عادل قلندرانی، عادل قلندرانی ڈاکٹر صاحب ادب ٹی ہمو مقام آ اسکہ، ای سرپند مریوہ براہوئی ادب ٹی اینو عادل قلندرانی ودی مننگ ٹی اف۔ براہوئی بے شک ننا ادب آسمان آن بڑزا مرے، آسمان آ سر مرے، لیکن ہرا چاربندی تا چورک آتا شاعری ءِ عادل قلندرانی کریکہ، اود ہچو زبان ئسے نا شاعر ئس افک۔ حالات حاضرہ نا زیہا او درو ہرا شاعری ءِ کرینے، اینو اونا نی چاربندی تا کتاب شاشان نا پن ئٹی۔ نم اودے خوانبو تو نم ہندن محسوس کرورے کہ عادل قلندرانی اینو زندہ ءِ، اینو نا حالات حاضرہ نا زیہا لکھانے، دا شاعری ءِ اینو کہ کرینے۔ تو ذوق براہوئی دا وخت آ اگر درزن سے نا کچ کتاب نا خواجہ مسنے، او ہم تحقیق نا پڑ آ۔ کنا خیال پائک، نا پین زبان اسے ٹی ضرور مرو، لیکن دہن بے سر و سامانی نا عالم ٹی ذوق ئنا خدمت آتے شاید اسہ زبان اسے نا بندغ ئس کے۔ تو خضدار ٹی ادب بام عروج آٹے۔ ٹھیک ءِ، ننا مخلوق اگر ہموخس مونا بفسہ، شو کپسہ تینے، لیکن تاریخ ٹی زند سلطان شاہوانی صاحب نا۔ سلطان احمد شاہوانی او تینا دنیا نا، بلکہ ای پاوہ کہ او اردو ٹی مرے یا براہوئی ٹی مرے، اودے تو نن ہیت آتا بادشاہ پانک، لفظ آتا۔ او بندغ ءِ اللہ پاک ہمو صلاحیت ءِ تسنے، ہرا وخت آ سلطان شاہوانی ہیت کیک تو لفظ آک تینٹ دیچا ہرانگ آن ہرانگ آن اونا باٹی برسا، اونا خن تا مونا برسا کیرہ، او ہیت آتے پائک۔ عالم براہوئی ءِ ہرن۔ ہرا وخت آ مجلس اسے ٹی، کچاری سے ٹی، پروگرام اسے ٹی اگر تاریخ نا زیہا، ادب نا زیہا، زبان نا زیہا، قوم نا زیہا عالم براہوئی ہیت کیک، یقین چابو اسہ پسماندہ علاقہ سے نا فرزند اسے نا لفظ آک ہندن کبین ہنداخس قیمتی مریرہ، خدا چاہک جوان انگا جوان انگا چاہوکا بندغ آک دنان ٹی ہلیرہ، بیرہ ہُررہ کہ انت پائے۔ گدان براہوئی ٹی ڈاکٹر اسلم نا دا خدمت چنکو سے کہ اینو سوشل میڈیا نا دور ءِ، اینو سائنس ٹیکنالوجی نا دور ءِ، داسہ کس کس ءِ گم کننگ کپک، کس کس آن ڈکنگ مفک، تو نا دا چنکا محنت ای سرپند مریوہ کہ اینو اگر کنے آنبارو کم علم ئسے تو نی ہیت کننگ ٹی اس، ہرا وخت آ نم اسہ جوانو اہل علم ئسے تو ہیت کرورے، اونا ہرا ہیت آک زیبا انگا مرور، او تاریخ نا حصہ مرور اور مچا دنیا دا خنو بنو۔ براہوئی اکیڈمی نا دا وخت آ الحمدللہ ننا کوشش ئس ہندا مسنے، ای نمے آن ہم گزارش کروٹ کہ ہراڑے ننا نم دا گڑا ءِ ای آن دا ریکارڈ پاروٹ۔ جی، جی۔ انتئے اسٹ ئس مریک کہ بھئی ای خبر افک کنے مریک یا مفک، لیکن ای دادے باقاعدہ پاوہ۔ ہراڑے علم تو، ادب تو، زبان تو دوستی کروکو بندغ ئس مسنے، بحیثیت اسہ خادم ئسے نا دا زبان نا، دا قوم ئنا، ای پاوہ کہ براہوئی اکیڈمی نا کنڈ آن دا ذمہ داری ہرفیوہ کہ اگر کنے آن کس ایلم ئس پائے کہ کنے کنا اکیڈمی انت ئس، لائبریری ئس ارے یا ادبی تنظیم ئس ارے، اوڑکہ کتاب ضرورت ءِ تو ای خن تیٹ تینا ایلم تے سر کننگ کہ تیار اٹ۔ دا کتاب آتا آفر ءِ، پیشکش ءِ، دادے ای کیوک۔ بھاز بھاز مہربانی شاہین صاحب۔ آخر ٹی نے آن اسہ سوال ئس آخر ٹی مرو کہ نی ننے براہوئی نا تینا اسہ جوانو شئیر ئس بنفوس، دا ننا سوال ءِ، اور شئیر ئتون اوار اوار نی ننا ورنا تے انت کلہو ایتوس؟ ورنا تے ہندا کلہو ءِ کہ تعصب کپس، عزت و احترام نا ہرا دامن ئسے، ہرا کہ پیمانہ ئسے ہموڑان کراس مفس، ادب تخلیق کیر، جوان انگا جوان انگا شاعر آتے خوانر، بیرہ براہوئی آہا ایلو زبان تے ہم خوانر، ایلو ادب آتے ہم خوانر، لیکن تینا گڑا تینا ءِ۔ بے شک ہر زبان ءِ خوانر، ہر زبان نا حافظ جوڑ مریر، لیکن بے وس آ براہوئی لمہ نا اوفتا زی آ حق ئس ارے، تینا لمہ نا براہوئی نا حق ءِ ادا کیر، زبان کہ خدمت کیر۔ شاعری ای بیرہ اسہ چاربند ئس پاوہ۔ او چاربند دہنے کہ بر ختم کین وخت ئنا فرعون ءِ نن۔ بر ختم کین وخت ئنا فرعون ءِ نن، سولی آن منصور ءِ اینو بچفن۔ واہ۔ بر ختم کین وخت ئنا فرعون ءِ نن، سولی آن منصور ءِ اینو بچفن۔ بخت ئنا دو آن رلوک آ نن اٹ، بخت ئنا دو آن رلوک آ نن اٹ، بے وسا خاخور ءِ اینو بچفن۔ دا کنا اگر کلہو اس پاس تہ تو کلہو اسے، نی خاخور، خاخور چک ءِ ہم سرپند مننگ کیسک، نی تینا زبان ءِ، تینا بے وسا لمہ جیجا نا لولی ہم سمجھنگ کیسک۔ تو کنا خیال پائک، ہندا ای کنا کلہو۔ تو ای نما اسہ وارس پدا شکریہ ادا کیو تو بھاز بہتر مرو، بلکہ ای نما شکریہ ادا کیوہ کہ نم بھاز اسہ بہترین و گچینو کاریم اس کننگ ٹی ارے۔ کنا دعاک ہندادو کہ ہر کس لمہ نا جیجا نا زبان تو مہر کیک، اللہ اودے کامیابی تے سرسہب کے، بلکہ ای دا خواہوہ کہ گدان براہوئی آسمان نا زیہا جرکوکا استار ہم بخننگک۔ کنا دا دعاکو، اللہ نمے سلامت کے۔